大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua vinqacan, imaza i tua 2 sulatjan, imaza i tua 4 a karan patje 25 karan, 創世記 2章4節到25節。 Aicu a sinivecik imaza, pasemalaw tua vinqacan nua Cemas tua kalevelevan katua i kacauan. Pai ka venqac a Cemas tua kalevelevan katua kacauan. A i kadjunangan neka anan nu cemel katua kasiw, neka anan nu nacemuvuq a ljaceng. Ayatua inianan ka paqudjalin a kadjunangan nua Cemas, saka neka anan nu caucau a qemuma. Ljakua izua zaljum a cemuvucuvut i kadjunangan, a temeveng tua ipu. Pitjaivilivililj taicu, mati anga a Cemas tua caucau a seman ipu. Sa djapesi a papunasi a pakatua ngudjus nimadju. Pai, valjut anga azua caucau. San umain nua Cemas azua i pasa kacedas a kadjunangan a pinaka i Iding, sa pasazuain a inati nimadju a caucau. Pacuvuqen nimadju a maretimaljimalji a kasiw a nanguanguaq, a venangavangalj tua sanguaq a kanen. A i vecekadan tua quma izua a taqapuluan a kasiw venangavangalj tua sikavaljuvaljut, au izua uta azua kasiw a venangavangalj tua makaya papucaquan tua caucau a paparetimalji tua nanguaq katua nakuya. Izua za mataita pana a namakazua i Iding, a pazaljuzaljum tuazua quma. Au azua pana vaivaik a pasa tjaicasaw tua i Iding, sa kavadavaday a masan sepatj a pana. Azua masan ita a pana pinaka a Pisin. Aicu a pana nakipalingulj tua kadjunangan i pasa Havira, azua kadjunangan liaw a kakingan, katua namasan pazangal aravac a salurum a cemel, katua kaulayan a qata. Azua sika masan musalj a pana pinaka Kising. Aicu a pana nakipalingulj tua kadjunangan i pasa Kus. Azua sika masan tjelulj a pana pinaka Tikelis. Aicu a pana vaivaik a maka tjaikacedas tua i pasa Yas. Azua sika masan sepatj a pana pinaka Yufarati. Pasazuain i Iding nua Cemas azua caucau a pakasengseng a pazazaw. Pazazekaten nua Cemas azua caucau a mayatucu. A kanavangalj nua kasiw a penuljat imaza, inika makuda su kanen. Ljakua mayangata a keman tua vangalj nuazua kasiw a pinaka venangavangalj tua makaya papucaquan tua caucau a paparetimalji tua nanguaq katua nakuya. Ayatua nu keman sun, tjara macay sun tuazua qadaw, ayain. Kavililj anga ivu a Cemas, inika nanguaq a sepakacidilj azua uqaljay. Saka uri emati aken tua macidilj a uri sedjalep tua saladj a pusaladj tjaimadju aya. Pai a Cemas seman ipu a emati tua marka qemuziquzip katua qayaqayam. Sa curi a pasa tjai'ayaw tuazua caucau. Tua sipapungadanan nua caucau tua marka 'emuziuzip a penuljat. Pinapungadanan anga nuazua caucau a marka 'aya'ayam katua 'emuziuzip a penuljat. Ljakua neka nu ka ita a nasedjalep a masan saladj nimadju. Pai, pakata'edan nua Cemas azua caucau, ka nasekata'ed anga timadju. Alapen timadju nua Cemas tua vitju'at a semuita, sa lengua'i a pacikel a vutjulj nua kinacavacavan. Au, 'atin nua Cemas a papervavayan azua vitju'at, sa curin a pasa tjai'ayaw tua u'aljay. Manu ivu azua u'aljay, aicu a pa'ulid tu ku sika tjadjalan a ku cu'elalj a ku vutjulj a pa'ulid, uri ku papungadanan timadju tua vavayan, ayatua timadju kinasi tua kinacavacavan nua u'aljay a 'emati aya. Manasika a u'aljay kitukuda tua kama katua kina, sa kitevelj katua cekelj a vavayan, saka azua mandrusa masan ita anga a kinacavacavan. Azua marecekelj namalivunay, ljakua inika namasia'. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 創世記的2章4節到25節。 Tucu a kadjamadjaman a siniputaruan tjanuitjen, 上帝創造的恩典，上帝創造的恩典。被視為信心之父的亞伯拉罕，受上帝呼召離開故鄉、親族和父家，到上帝所要指示的地方去時，其家鄉正是位於美索不達米亞的哈蘭。時年75歲的亞伯拉罕遵照上帝的指示離開哈蘭，使萬民因他蒙福。 孕育人類古文明的兩河流域，水源是從伊甸園流出，而伊甸園是上帝所造，可見人類文明的起源是來自上帝創造的恩典。 Sika aicu a kinikacauan, a nakemudanga, a nanemanemanga, 'inati nua Cemas a penuljat, saka la tjen a kemeljang tua aicu a mana sipasemalamalaw imaza i tua vinqacan a kai nua Cemas a pasemalamalaw tjanuitjen, saka la tjen a naremaluay a pacun tua mana sinipakeljang nua Cemas tua mana 'inati imaza i kacauan, aya ken a pasemalaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, 我如何對待孕育我生命成長的生活環境？ Aki ken a uri kemuda a paljivak, a padudur, a pazurung, a teliaca, aicu a ku kinaizuanan, tua aicu a 我生命生長的生活環境, sinaya tjanuitjen a mapuljat, la tjen a na kinemnem, saka ka'inuli. 創造天地的父神，我感謝你，恩典從你而來，感謝你在我出母腹之前，就為我預備好我所需要的生存環境。 你賜我陽光、空氣、水，又賜我腳掌所站立的土地。求你幫助我珍惜你所賜的豐富資源，使我無論在何種處境中，都能信靠你的恩典而活。 奉主耶穌的名，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakai tjen a namiselaselang a pacun, a semupu tua kai nua Cemas anga, a Cemas a sinitulu tjanuitjen, saka la tjen a kemeljang, Cemas a mana na'emati maza i tua kacauan, Cemas a mana na'emati tjanuitjen, saka la tjen a namasizua kipaparangez a palalaut tua mana migumi nua Cemas, aya ken a pasemalaw, la tjen a nasulivat, tucu a tja kini'adavan, 大家平安。